Juthai rajirao, so ang dini Manja Longnit Thaphadao nolai ha thangdu. So jing ede phaiba ha nubulai thiklai jini lama ni condition labai nene hamya. Hani lama, paka lama bo jaya kho. Hadi hadu thiklai ronsi buthu thangba phaiba bo pain problem jadu. So ang se niya nisibo nailai, nisi khrip khebo phununang, ebo Longnit Thaphadao thangyaba lama ni condition bede jahi du. So dinana dinala lama jama nangkhamo, hama nangkhamo thikhabo, so sila lama hamya kho. Odebani, nisi khebo phunu phanang, nisibo nai phanang. Economy drive mode activated. Khairok bajang. Paranthum para di hina homo sih, di go. Masuk mesti. Ibu lihat foto enggak? Sekarang coba, Islam ya, Bang? Islam ya, mana yang gede? Lah, road tuh, ya, Bang? Tar mo sa gole. Mane kede baro ini sudah lahai susah. Kede baro no, yang ikut selama. Kita aja. Ni alaban khaklai, gila gila lagi bang. Kita raindo berdua. Alam hadi bro. Jurani. Kan main ini lah. Weh, remaja. Iko bulu hai. Kata kamu dong apa? Bro, lagi deh he. Mengerti kamu lah, kamu lah deh. Ini, bro. Negara ini. Ya. Khana ba giri, khana ba giri, bar ba. Mobile ni ba tang, tang, tang. Ida ba ka.